Окружнӧй библиотекаын чулӧтчис «Библионочь» нима мероприятие. Сы вылӧ ветліс миян съёмочнӧй группа. Часыэз вылын 7 час рыт, а библиотекалӧн залын и сувтны некытчӧ. «Библионочь» вылӧ локтісӧ быдсӧн округись оліссез. Мероприятиелӧн программа вӧлі паськыт. Отирлӧ позис видзӧтны не дзир небӧггез, но и коми-пермяцкӧй декоративнӧй прикладнӧй творчество. Хотелось бы отметить то, что больше пользуется спросом. Это, наверное, изделия, на которых можем увидеть коми-пермяцкий орнамент либо пермский звериный стиль. Это как бы... Татьяна Надымова кыввез сьӧрті, коми-пермяцкӧй орнаментлісь пассэз видзӧм да пермскӧй зверинӧй стиль прикладнӧй творчествоын лоӧны медпопулярнӧй направлениеӧн. Кеписсез, аканнез, обереггез отир коласын пользуйтчӧны ыджыт спросӧн. Варежки с коми-пермяцким узором у меня есть. Что у меня ещё есть? Кушак, ну, в виде ремня. Пермскӧй зверинӧй стиль позьӧ казявны и модаын. Политехническӧй техникумлӧн студенттэз асьныс вурӧны и мыччалӧны наряддэз. Идеяэз адззӧны национальнӧй компонентісь. Источником творчества послужил пермский звериный стиль и легенда о небесном царстве. «Добрӧй феялӧн садын» карч вӧдитіссез вермисӧ адззыны асланыс колана советтэз: кыдз колӧ вӧдитны дзоридззез, кыдз босьтны огуреццезлісь бур урожай и кытшӧм ошибкаэз керӧны картошка вӧдитӧм коста. Первая ошибка, которая у нас у всех, это картофель располагают на этом же самом месте много лет. Если положено возвращать картофель на это же самое место только через 5-6 лет. Лыддьӧтіссез понда лӧсьӧтӧм быдса рай. Позис тӧдсасьны Россиялӧн да зарубежнӧй авторрезлӧн небӧггезкӧт, а местнӧй поэттэз асьныс презентуйтісӧ виль произведениеэз отир понда, кыдз коми-пермяцкӧй, сідз и роч кыв вылын. Да пошёл, селёдка с лавашем трещали за ухом, а потом колбаса, буженина, скучный курьёзный, открывание бутылки вина, подорванным ухом. Одзлань вӧлі библиоужин, фильмлӧн видзӧтӧм да шашкаэзӧн орсӧм, сідзжӧ неыджыт концерт, бесплатнӧй интернет. А Татьяна Надымова мӧдік год кежӧ пондас лӧсьӧтны аслас уджжезісь виль презентация. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Надежда Кривощёкова, «Вести», Кудымкар.